Ia, nei konā foki Pingtung. Tenei ko the University of Pingtung. Tenei te lotou gate. Nei mai tua o Pingtung. Mai tua the University of Pingtung. Fakatali aka ki oku mea kau Vatea mo tena kau gang. Tena ka tae mai ko Vatea. Ia, nei tou tou mai tua o Pingtung. Ka mate loa i te manogi. Nei te hotel a Wating. Tenei ko Dong Dong. Dong Dong. Tena te motoka o Vatea. Nei ko Pascai te aia. Nei konā ko tena fale fakaolaola i lakau. Te building tenei ko te koga e tu i ei ena computer, tena lab. Tenei tena poto. Fano sua itu. Taipola tenei se taipola inu pia. Mo te TV ta mai luga mo karaoke. Monkey o Pingtung. Monkey fagai. Nei tou i Pingtung, te akoga Pingtung. Nei ko vai kola e fakafou. Vai o fale foliki konei mai konei e fakafou. E fakafou ke ki te dorm. Mo inu i te kakai nofo i te dorm. Tour guide o Pingtung University. Konei a vai masei katoa loa. Na ka te fakafou i ei. Ia ko oti o Pingtung. Sili ia. O, mali tayo. O mai loa. Smile! Ko ona e susu mai tua te mahare.